YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no ang khupokta thai thai su sa ye khna ri choungmo khupokta khe bo sei. Lai thanngnai yo, Naisingpara, Asapara, Hajarsora ni lugo proja rao khe ye Bru Displaced Youth Association rao brao meeting organize khe ye, brao abo dei yo no joto suh chounglaimo ni mote dei khe ye brao BDO office wo thanng ye brao misil khe ha. Abo misil khemo ni response bo khe taoh wo central government bor khe ri ye tong ou. April nokha sal douh wo sing khe central government bai, Tripura government bai, Bru ni houhgra rao, Bru displaced ni joto suh representative khe ong ye tang ye tongnai chini signatory organization keba rao no reing yag ou. Aboro wo, brao no reing yagmo zaga khe ba le Dharmanagar Video Call Conference Hall wo salai naima ba panda wo central government bai, Tripura government bai, Bru ni houhgra rao khe ye salai naima hing ye brao no meeting reing yag ou. Are baoh ye, abo meeting yo chini houhgra zagra rao thanng ye salai thing yo, brao ni mkhu slái yo Isor ba soing ye kaham khe joto suh brao nangmo kautma wo jati ni nangmo no mkha kraoh khe kriya lachiya khe sakhouh ye central government no khnari mehnaima ba panda wo nrao je thing zaga je zaga wo tongnai rao pho janjan khathoimo Isor no saingkhruh nai hing ye ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu no prayer ri, prathona ang thohphi mi sei. Ong sing khe Dholai district yo zaga krungtham bo khnai, April nokha salbroima wo nsing khe sohphi nai ha. Zaga krungha wo sing khe ba le Hambaipara chung joto si ou Bongopha. Abo khe ba le Longtrai Valley subdivision sei, abo pho Dholai district sei. Abo pai khe number kenoima wo sing khe uchih ha Haduklau sohphi nai, Haduklau khe ba le Ambasa subdivision sei, abo pho no Dholai district sei. Number kethamma sing khe ba le Ultasora, abo khe Gondasora, Gondasora subdivision sei, abo pho no Dholai district sei. Dholai district khe ha khongha wo para krungtham, Ultasora, Hambaipara, Haduklau ha bo para ktham, para ketham bo soh nai. Are ba panda wo bo Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang sirimchumo le bo sei. Brao maha being tai kroi klumsa kroi khe ye, joto suh Soitan stur solima wo kláisoing ya khe ye, tini Isor driver rao ni sahka wo tongsoing ye, joto suh akhe wo resettlement khe ni hing ye thanng ni hing ye zai ong ye tongnai rao ni sahka wo Isor tongsoing ye, thanngmo nching souhmo krung ye, Isor tongsoing ye brao no zai khe tuinang naima ba panda wo nrao joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no request khe mi sei. Janjan khathoimo no Isor no brao ni sahka wo prathona khe khruh ye, Isor brao ni loge wo tongsoing ya naima ba panda wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu no siriphi mi sei. Khakchang ha.